Alikana mwĩthukĩĩsya. Tina Patrick Kamia, ũla nĩ mwini witũ, kana mũeni witũ mũthenya wa ũmũnthĩ. Nthĩnĩ wa Syĩno Myaki Myaki, lovely, lovely Saturday. Matukũ nana mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2024 wĩna kwa Stano Pupa Simba Mwanambo Kamba. Maũndũ me sawa sawa, nĩkwatya nĩ twendee nesa. Kethĩwa wĩna any question ũkwenda kũtũkũlya, ĩkũlyo wenda ũtũkũlya, no ũtũmĩe kũtũka kwa 23962, kana ũtũtũmĩe katika namba, kana ũtũkũnĩe katika namba itũ ya simũ, ĩla nĩtũvingũĩte nĩ 0703 93 93 93. Ndisyokete kwaku, Patrick. Wambĩa we to twasi kuelewa kwaku kĩwathi, wayo nĩ Peter Mwambi. Ena Maingi Prince. Na Prince Maingi. Prince Maingi. Kwĩanana na, nĩaũsisye wĩ able kũea. Ti kuma kundi sya wathi. Aye. Lakini kuma support financially. Pio. Imwana si pepe, imwana siva pepe, kamwana, ndiketa friend of mine, lakini ka friend, no kwĩtha twaesokomana. Na nina thauki wathi wakwa nĩ wa kainite wathi mũseo kĩkutwa. Nĩkũnengo example. Kĩkũtwa Martinez. Kĩyĩta Martinez ũsu. Wenda no kũthokea. Nĩ kĩnengo ngũkyona kĩthekanĩ. Na nakasisya kayĩyumĩlya. Ndinakavũthya. Aye. Pala vela, kinakaisya kayĩyumĩlya ko. Nĩw'o, nĩw'o. Na nĩkĩenda mũndũ tũna kwatĩla. So far tũna kwasya ũtethetie ata yu kĩwathi? Eka yu ũkũtwinĩa nĩngwĩ wĩna mbathi nzeo, mbathi sina maũtao, mbathi imbite na mĩkanĩlye ĩla mekwĩkany'a. Nũndũ na nesa kũkwĩsya katika video syaku, no ikwata nĩ wĩtha ũshutĩtwe nesa nũndũ wĩ mzee. So far, nũtonya kwasya ũtethetie ata? Financially, kana ũkĩo ũtao, ũtao ũsu ũkũkumĩa wa asyai, kũla tu ũkatwĩa kĩnengo kĩu tũsisye, nũndũ tũtonya kũkĩĩa. Yu kĩwathi ũtethetie ata? Ũtesya ngalĩko ya kĩwathi, ndisyoka ĩtina vanini. Ĩla nookie noonana na Maingi. Nookie nalilya noona we. Kyo mbathi syake syĩtethasya na andũ. Yeah. Na yu nooka twaneena namwĩa, vandũ va mbathi syaku syĩmbwĩ iyĩtethya na andũ. Na walilw'a ũnoneka wĩ na thĩna zaidi. Yeah. Kava tũkakwatana tũkatethany'a. Nĩ kenda naku ũkaumĩlĩla vau. Tiw'o noonie Maingi wa, ũũ wa Mũsili, mwene Masinga Boys. Masinga Boys. Yaku atwĩtwa Katulani Sounds. Katulani Sounds. Noona Maingi. Yeah. Twamina kũneena. Twasyokie noona na, ai na mwanake ũngĩ wĩtawa Nguya, Kaliunia Mũmina. Yuka, ĩla mookie twayangeewa na takwatĩanĩa. Twasya nĩtaĩle ũkwatana mbau. Na twasyoka teeyongela John Mwĩkya. Ũla mũkoloni mwene yu ũyũ wĩ ũyũ. Yeah. Twasya nĩtaĩle ũkwatana nĩ kenda tũkatethany'a. Okay. Yu embwa twamina ũka, embwa nĩ wathi. Twamina embwa ĩ wathi taseũvya. Yeah. Tũyũkũtia no Mwĩkya nũtũmĩkaa mũno kwa kũandĩka na mbathi. Embwa ĩ wathi wooka nũndũ nakwa nakoma lasima none nũkĩwa nĩetewe mbathi ta ilĩ. Ndotonĩ. Nasietewe nĩ rekondi ya nũkĩlaa saa isu ngosa simũ. Na ndiwina na mũnuka. Okay. Saa isu ndi imbit, ndi record, ngina. Mwana mũnuka. Saa isu ndi record. Okay. Kwakya maivika saa ilĩ, mavika mainywa chai. Manywa chai tilika ovisinĩ. Kwaku yu ĩndĩ. Ĩndĩ ndimea wathi ũki ũyũ na ũyũ. Aya, Maingi osa ngita. Na mwanake ũngĩ Mũmina, aya, osa ngita. Saa isu ndimekĩĩa, ũũ aikũna solo, ũngĩ rili. Aya, vasongwe ĩndĩ, tũirekodi. Twaĩle ũrekodi ilungu isu yoile. Yeah. Kuma wende, mwaikya kwata, yu endeea na wende. Okay. Nũndũ mbiti yĩtawa. Yumie vau, ayumie. Ayumie vau. Okay. That's good. Yu nĩtekalile. Nĩtekala noona nũseo twamina ũrekoti wakatavingũa channel. Wakĩto kyetwa Masinga. Yu noona nũseo nũndũ nĩ promoter woo. Yeah. Nĩ o producer. Noona nũseo ngama support nĩ kenda mokĩle. Mwanake ũngĩ tũtanoka nake na ndĩsĩ. Okay. Wĩtawa Ndimbani. Na maĩtio nthĩ vai mũndũ ndatwaa akarekodi wathi. Ĩĩ nĩmasupportĩte mũno. Yeah. Nũndũ nĩnenda, nĩenda tũendee ndĩũvika myaka ĩyo navu. Yes. Wĩsa ĩthĩa nĩnaĩle mbwĩa na mbee nĩ karibu 20 kũsonga na mbee. Ũsisupportĩte. Okay. Ĩĩ. Thank you. Ĩĩ. Ĩla twaanza kũsiita syana syaku. Syana syaku. Okay. Ĩĩ. Katika band, yu. Ĩĩ. Katika band, solo, drums, percussion, nini? Katika music nayo. Yeah. Tutweka na utu makili, ipe ile, katika history. Wingi kwa mwingi. Ingita, no ni mezea, ni mezea. Okay. No ndi niende na ubiri. Okay. Katika ka family. Ve tũkakengane. Ĩĩ. Ve kana wĩw'aa kaniko the darling. Ĩĩ, nĩw'aa. Yani, do you take it personal life? Ĩĩ. Yu kama chako. Ĩĩ. Ve kana wĩw'aa nĩko ka darling. Ĩĩ. Nikeva kala ka darling katika baba. Ve mwana. Wa wathi tu. Yani, asiati. Ĩĩ. Yu tumekie mathi, ni sia safari ya kasi, sijui mbũi sya mbivyo, sijui ndoro, sijui ni nini. Ĩĩ. Pe, sima ndo kwa kabisa, kabisa, uzuni wo. Ĩĩ. Ya, nina tungere wewe, nina. Ĩĩ. Mbũi sya mbivyo. Yeah. Shukrani wazazi. Yes. Na baba mjomba tulia. Tulia. Ũle katumile na mbũi sya mbivyo. Mbũi sya mbivyo. Okay, ĩtũiminokelelya. Ve challenges. Ila sya wathi, kana kĩla kĩndũ kyonthe mũndũ ũkwĩkaa, yo challenges ila mũndũ ĩtĩa. Nĩw'o. Ũyu, challenges syaku ila ũvĩtĩte katika wathi. That's it. Ndia syĩsĩ vo. Nũndũ ta yu, ĩtũkaa ĩngĩ ũkesa ĩthĩa, ĩtwĩona ĩngĩ tũikwata ngalama nyingĩ kũka ta kũũ taoni, kũka ũrekodi. Nũndũ no tũsie ngalĩ, yeah, ĩngĩ tũkuĩte ngita.